Tuáñr laifor birík tuáñr théngolla rakó. Tuñí arekzonoré di nofélaiyó, arekzone zenát fánat kéñt kéñt de asé birík maito saibóde, tuñí zudi kamiya óito sóor héngoillé. Ar de asé ekka zudi hóraf hamot zai de tákile ebbe surút gorí de asé birík éi dibóde, tuñí gañtot foróbogán. Tuñí eddúr zaiba de kiyólla hár mani zogói, tuáñre hone hoiyé néki híddúr zaibolla? Tuñí eddókot zaiyaré abar lami dáiyodde. Tuñí zaibar cómot maincór hotá nofúno, abar eddókot zaiyaré kiyólla maincór hotá fúniyaré lami dáito sóor. Assalamu alaikum, aññí onorár súñço bái Jonnotulla. Aijja de asé uggúa bídiyo banaidde. E bídiyo hás gorí zetará néki saksesor foñtót giyó, addám foñtót giyó, hítaralla bóli. Tuñí zibonot yián báiffo né, tuñí ekkán hás gorór héngoillé honíkkottú fusár loiyó né. Tuñí zudi honíkkottú fusár nolóde ói tákile maincór hotá fúniyaré tuáñttú hínti lami aibár honó dorhar nái. Tuñí eddókot zaiyaré lami dáito sóor, yián tuáñr komzuri dóijje, lami dáiccóde ói tákile. Tuñí zaibar cómot zeén tuáñre honíkka nótele, tuñí arekzonor than loiyaré lami nuaiccó. E bídiyo de asé hás gorí onorá buzábolla ekkán súñço mikká de asé mesal diyé, fúra mesal de asé cúndor gorí fúniba onorá. Onorá yó Bormát accíla, aññí yó Bormát accílam, añára zeéñtini Bormát accílam, cómaj báñzi accílam, one cómajor máze endilla dekká táibo. Óitoba tuáñr elaka, tuáñr gór dhakor uggúa manúic tuañgor óiye, óitoba tuñí tuañgor óiye, óitoba tuñí ekkán gór báñddo, tuáñr faijja ekkán dhoóñr mikká gór báñdde. Hás gorí fast faijjattú riyakcon zade hoó né zano né, hára mithi óit fare. Foóila fast riyakcon ki, hára mithi óit fare, óntolla ki loi báñdde. Ar endilla loi faide táibo tuñí. Tuñí óitoba iskúlor máze ek lombor fo, óitoba 10 kelasor máze kau bata gondú faiyó, óntolla dui bata gondú faiyó. Maincóttu fast riyakcon ki aibóde zano né tuñí? Hítar baforttu thiañ accíl de hétalla, héte de asé dhoóñr mastor gaid goríyaré fonná fori faijjé de. Kintu héte yián honóttu nobáfe de, tuñí nizor dáp loiyaré falla kamiya óiyo de. Yián zibonot nobáfe, tuáñre cúde riyakcon ókkol dibo de, efekt goríbo de. Tói yián buzé saidde, tuñí ekkán hás goró, eddúr uçíba ze hár mani zogói de yián ki? Tuáñre honíkka théil dil de noó, tuáñre honíkka bol dil de noó, tuáñre honíkka arang dil de noó, tuñí hás yián goríbar cómot de, cúru goríbar cómot de. Kintu ehón maincé ki hoór, maincé thaner ar kiyólla tuñí lami dáito sóor, hítara zeén bol nóde, tuáñr hítara lamaito sailé yó kiyólla lamiba. Ar ekkán mesal de, e hotágan bicí laifor máze bicí dorhari laibo de ekkán jiníc, tuñí ze honó hás goró, e hotágan hámaka maintor máze lakiba, maintor máze dhairek zoloi mari diba. Zuiccé faro de ói tákile. Tuñí ekkán hás goríbar cómot de sarigán jiníc báfiba. Sarigán jiníc ki ki héen hoilé, ek lombor máze tuáñr dórmolla efekt ónne saiba, tuáñr dórmolla hóti ónne saiba, tuñí hás goríbo de yián. Dui lombor máze tuáñr cómaji maincólla bóli hóti ónne saiba. Tuáñr cómajoré efekt gorénne saiba tuáñr hás yiáne. Ar tuáñlla efekt gorénne saiba. Nizolla gunári ónne saiba. Gunári yó noódde ói tákile, ar zudi tuñí laf fán dekódde ói tákile, tuñí hás yián honíkkar hotá nofúniyaré goró. Ar goríba ze eddók zaiyaré maincé ki hoór híin loiyaré lami dáiyon, mani híin tuáñr komzuri dahón. Maincóre áñcabon, ziín néki tuñí hás cúru goríbar cómot de áñccillúa, tuñí ehón zudi hár manodde ói tákile, manúic híinoré tuñí bol don, hítararé zitai don. Tuáñr ham hítararé ziton noó, ar hítararé hóñçon noó, hítararé buzon, hítararé dahón. Tuáñr sakses hítararé dahón, tuñí ki dehénnan? Yián tuáñttú hítararé dahá foribó, tuáñr zeéñtte néki hás ekkán goríbar cómot de áñccil, tuáñttú saksesful boniba ze hítararé dahá foribó, tuáñttú hítararé buzá foribó, keéngorí saksesor máze aiyé de, hítara áñccilé áñccok goi. Tuáñr laif, tuáñr laifor esterin tuñí lakó. Tuáñr laifor birík tuáñr théngolla rakó. Tuñí arekzonoré di nofélaiyó. Arekzone zenát fánat kéñt kéñt de asé birík maito saibóde, tuñí zudi kamiya óito sóor héen hoilé. Ar de asé ekka zudi hóraf hamot zai de tákile ebbe surút gorí de asé birík éi dibóde, tuñí gañtot foróbogán. Hétolla bóli tuáñr laifor esterin tuáñr átot lakó, ziíkka haçó híkka zafán arekzonor átor máze tulí nodiyó. So, laifor máze zibonot hár nomaniba, ar maincór hotá fúniyaré eddán foñtóttu fíri nuwáiba. Háir, báiyolla yó dua goríba, aijjar bídiyo eddúr, onoráttu zudi añáre zudi bídiyo ókkol bana dito mone hoilé, óitoba tuáñr laifor máze boóut dhílla jiníc gúredde táibo, añáre zudi bái añálla eggúa endilla eggúa bídiyo banai, añáre zudi thopik uggúa cuwais gorí diyó de ói tákile, aññí de asé kucíc goríyum tuáñlla asé eggúa bála solucon loiyaré eggúa bídiyo banaibólla. Aññí de asé pejor máze WhatsApp diya asé, añára de asé dhairek sorasori WhatsAppottu kontek ói faribá. Onorá ze thopikoré hoó, hé thopikoré aññí de asé bídiyo ókkol banai diyum onoráre. Háir, aijjar bídiyo eddúr, onorá hás gorí añálla ettú dua goríba, bicí gorí dua goríba. Onorá zudi bol dóde ói tákile aññí de asé aró mumikká zai faijjum. Ar hámica onorálla añár torfóttu házar házar dua roilo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.